Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa videona. Dakemung ripengrang, da·alde ian saksa ma·gipani agangipa kattako ra·baenga. Ian uni agangipa kattade ong·aha, ian joetma aro joetpani gimin agananiko dakengama. Dakemung ripengrang, anga an·tangde ia saksa ma·gipani agangipa kattako namnikbejok aro kusiba ong·bejok. Dakemung ripengrang, na·simangba uni agangipa kattarangko knana gita man·gen. Da·oni me·asarangara me·chik pil·na rong·titi bang·ja songkon da·nang. Bang·bata me·asarangkon me·chik me·chik dakako nikenga. Oko dongemung na bi·sa man·a dakemung na video kal·gipa me·asarangkode nidikan chakna man·ja angade. Ua joetma joetpa ina dakgiparangkoba angade nija. Bisongni videokoba nija, like-ba ka·ja, view-ba on·ja. Aro uasan ong·ja, bang·a da·o me·asarang gital gital chadamberangba indaken kal·enga. Na·songba me·chikrang gita dakemung na bi·sa saksako bilsi gimik oko kee, a·gilsakko nikate nibo. Ua bi·sako oko kemiting somoio me·chikrang maidake kosto ong·a ong·ja, na·simang uija. Chinga me·chikrangsa uia. Aro unomangba mitamni segipade jikna dena ka·saja. Jikko deko simsake rakkija. Jikgipani kosto ong·ako ong·nikja, jikgipani saknaako sanikja. Indakgipa me·asarangba donga. Iarangko chakchikesa me·chikrangde bi·sa saksakon oko keenga. Cha·a ringa nama nama mitam segiparangde jikgipana ra·e on·ja oko dongmiting somoio. Uandake bilgrianiko man·a, indakoba iandakgipa obostarangkoba me·chikrangde chakchikna man·a. Na·song me·asarangde chinga me·chikrang gita indake chakchikna man·jawa. Badiaba me·chikrangde skanggipa demechik ba depanteko a·gilsako nikatna ine sateng tomitingon janggitangko gimataona soka. Iandakgiparangni segipade bilongen dukniko man·a. Indiba badiaba me·chikrangsa jelbra jelsu pil·e, demechik depanterangko atchiate a·gilsako kusi ong·e dongna gita man·enga. Iandakgipa me·chikni segipade rasong gnang inesan an·tangko agana man·aibejok. Jikgipana ka·sagipa segiparangde, da·alo jikgipa oko dongaha inon, bilongen gisikoba jrimaniko man·jok. Maina uamangba patoko tipa gita sajok. Anga ia bi·sako mikkang nikgenma nikjawama, ma angni jikgipan maiba a·sel ong·genma, iako chanchisoenga da·nang me·asarangba, gisik gnanggipade. Na·songba na·song me·asa gandako video taribo. Me·chikrangni oko an·o donga dakarangko mainasa na·songara taripil·skajok. Chinga me·chikrangan taripiljong ong·ode. Dake oko an·o donga delivery bi·sa an·pakarangko film kal·na video tarina chinga me·chikrangde kratcha·a. Na·song me·asarangde mikgil grisa. Gimikande indake kal·ja me·asarangba. Namgipade, gisik gnanggipade indakgipa videorangko tarija. Dakemung ripengrang, anga an·tangde ia saksa ma·gipani agangipa kattako right ong·e nika. Maina biaba an·tangni me·chik skarangna ba dake me·chikrangko aganani gimin suk ong·gijaniko agananiko dakpaenga mo. Maina joetma aro joetpani dakgipa videorangara me·chikrangko attack ka·gipa ong·a da·nang. Dakemung agananiko dakpaa. Dakemung ia joetma aro joetpa dakgipa comedy kal·gipara ian gahonba ong·ja aro comedy ong·ja mo. Maina uamangni dakgipa kamrangara da·o ong·enggipa kamrangkosa mesoke ba agane dakani gimin iarangara gahonba ong·ja, ripengrang. Uni gimin gahon ine tariengon ba gahon dakon saksani historykosa ra·e gahon dakna nanga, ripengrang. Uni gimin ia me·chikrangko ong·sigipa bimangko tarie kal·anikode anga an·tangde ong·e nikja. Mija mangmangba anga saniba videorango watatako nikna gita man·a, Williamnagar-o mo. Da·ode uano ong·sigipa kattarangkoba agana, indiba uano nigiparang me·chikmarangan dongaenggenma, ma me·aparangba dongaenggenma, ma pante me·traan ong·aenggenma mo. Uarangni ka·dingako knana gita man·a. Indiba anga an·tangde namnikja, aro suk ong·e nikja. Maina me·chikrangni dakgipa kamrangko, bewal cholonrangko dake mesoke agane roani gimin, ripengrang. Dakemung anga an·tangde iandakgiparangko mikkangchi dakpajaode namgen ine agananiko on·paengachim. Da·o ian joetma aro joetpa, uamangko ripengrang. Ripengrang, na·simangba uamangko agane skie on·paode namgen mo. Maina iara me·chikrangni dakgipa bewal cholonko dake mesokgipa ong·a aro ripengrang. Aro bebe gita da·o joetma aro joetpa ingipa me·apa ong·ama, ma pantean ong·ama. Me·apa ong·ode indake dakgipa kamrangko ka·nade kraja. Aro pante ong·eba iandakgiparangkode dakna ba mesokna kraja, mo ripengrang. Aro me·chikrangni ku·a ku·chi namgijachi ua mandeko, ua joetma joetpa dakgipako maiba dakeba kattarangchi aganatgenchim ong·ode, sao, sarap nangnaba donga. Maina badiaba me·chikrangni ku·sikde namja, ku·a ku·chi nanga. Uni gimin jikgipa ra·na skang ba ra·na mikkangde iandakgiparangkode dakna nangja. Maina namja ine pilakan ma·sia. Uni gimin iandakgiparangko video tarie mesokataniara kraani ong·ja, me·asarangnaba aro me·chikrangnaba. Aro ia joetma joetpa dakgipako agane skie on·pana nanggipa kamrang ong·enga Mother Union-ni gita, maina Mother Union-ba pilak kamkon ma·sigipa ong·a, aro agane skie ra·gipaba ong·a. Uni gimin iandakgiparangkode, me·chikrangko ong·sigipa kattarangchi tarie videorangko tarigenchim ong·ode, iandakgiparangko Mother Union-ni gita sing·anirangko ba bichar ka·aniko dakna nanga. Aro iako aganengon anga rim·bo ba kabo ba dakna nanga ba ka·na nanga ine agangipa katta ong·ja. Indiba mikkangchi iandakgiparangko agane skie on·pachina gita Mother Union-ni gita agane on·paode nampagen ine aganataniko dakpaenga, ripengrang. Iakosan agana, nisogipa sakantikon mitela.